Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Төглҗәхнә Ярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач шишлң цергә операцд орлцҗах улст немр дөң күргх зәрлгт һар тәвв. Донбассин болн Украина һазрт давҗах цергә операцин орлцачнрт нег дәкҗ 30 миңһн арслң мөңг өгхмн. Эн мөңгиг эврә дурар бүрдсн отрядт шишлң цергә операцд Донецк, Луганск улсин республикт болн Украинад цуг тогтасн көдлмшин бооца күцәсн улс авхмн. Таңһчин правительств нег дәкҗ авх мөңгнә зура болн таал батлх даалһвр өгв. Эн зәрлг һар тәвсн цагас авн күцәгдхмн. Хальмг Таңһчд ковид-19 гем тарад, маск зүүх, QR-код үзүлх болн көдлҗәх улсиг маскар теткх неквр зогсагдв. Дәкәд болхла бәәрн дотр физкультурин, спортын керг-үүлдврмүд, концертс, театрин наадс болн нань чигн тоотс давулх туст хүврлтс бас орулгдв. Болв цуг керг-үүлдврмүд Роспотребнадзорин некврлә ирлцх зөвтә. Талдан ковид сөрҗәх зәрлгс, тер дунд олн әмтн хотд иддг заведеньсар 23 час күртл көдлх неквр таңһчд эн җил ноха сарин 21 күртл хуучн кевәр күцәгдх зөвтә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин дәәнә болн күч-көлснә ветеранмудын советин ахлач Владимир Овечкинд Әрәсән Федерацин цергә министерствин күндллһнә һашг орн-нутгт күргсн ачинь үнлҗ, бәрүлҗ өгв. Владимир Федорович таңһчин делгрлтд ик тәвцән орулсн күн. Эндр өдр күртл баһчудт төрскнч сурһмҗ өгч, ветеранмудыг болн пенсионермудыг дөңнҗ, орн-нутгин болн таңһчин тууҗлгч тодлвр хадһлҗ йовна гиҗ Хальмгин Толһач темдглҗ, ветеранд бат эрүл-менд болн Хальмгин төлә кеҗәх көдлмшт урмд дурдв. Бату Хасиков йиртмҗин көрң болн эргндк бәәдл харлһна министерствин көдләчнрлә таңһчин ноһана кергин акцин йовудт улас моднд одв. 2018-гч җил һал цәклсн хөөн улас модна орад урһҗах бүчрин негнь икәр эвдрсн билә. Одсн арбористнр улас модна өслтд харш болҗах бүчрмүд көрәдв. Эн бүчрмүдәс шин уласн модд урһагдхмн. Энүнәс үлдсн моднас урчнр художественн кегдлмүд кехмн. Эврән нерн деерәс Александр Валерьевич Китмановд болн арбористнрин багд Хальмгт күргсн дөңгднь ханлт өргҗәнәв. Мана волонтермудт бас ханҗанав. Цуг кесн тоот мана региона кеерүлтә темдг болсн улас модыг хадһллһнд нөкд болх гиҗ Бату Хасиков темдглв. Ирсн эрдмчнр модна шинҗллт болн урһмл модна санитарн керчлһ кесн деерән региона толһачла эн йиртмҗин көшәг яһҗ хадһлхин тускар келв. Нааран сүзгч әмтн болн туристнр икәр ирдг учрар улас модна өөр бәәх девскриг икдүлх кергтә болҗ һарв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин әмтн кесг өдртән амрхмн. Хальмгин Толһач Бурхн Багшин орчлңла мендлсн мөчн сарин 14 өдриг келн улсин байрин өдр гиҗ зарлв. Мадниг дөрвн амрлһна өдрмүд күләҗәнә. Эн өдрмүдиг эврә үрдүдтән болн медәтнртән оньг өгч давулхмн гисн тоолврарн Бату Хасиков Telegram-каналд хувалцв. Мөчн сарин 12-ла орн-нутг Әрәсән өдр темдглхмн. Эн байрин өдр нарн өдр болҗах учрар амрлһна өдр сарң өдр болхмн. Хальмгин әмтн көдлмшин долан хонган үлмҗ өдрәс авн эклхмн. Цуг Әрәсән «Большая перемена» марһана дииләчнр орн-нутгин олн регионмудас «Больше, чем путешествие» төсвәр Хальмг Таңһчур ирв. Эн өвәрц зуульчллһиг орлцачнр эврән шүүҗ авсмн. Сурһульчнр таңһчар экскурс кеҗ, олн зүсн мастер-классмудт орлцҗ, хальмг хот-хол амсв. Цуг гиичнрт эн зуульчллһн таасгдв. Ода спортын туск зәңг. Яшкулин районд Советск Союзин Герой Анатолий Лопатина санлд нерәдгдсн 45-гч грек-римск янзар бөк сөрлдәнә марһан 2008-гч, 2014-гч җилмүдт төрсн көвүд дунд давв. Спортын керг-үүлдвр селәнә баһчудын болн крестьянск-фермерск эдл-ахусин седвәрәр болв. Дөрлдәнә ашар дииләчнр болн мөрәчнр медальмудар болн һашгудар ачлгдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Чилгр селәнә бөкчнрин клубин сурһмҗлач 10-та Батухан көвүн бәрлдән болһнд диилвр бәрҗ, ашсн негдгч орм эзлв. Марчиловихна өрк-бүл зурһан үртә, эднәс хойрнь бөкәр соньмсна. Батуханд эврәннь дамшлтарн ясрулхд Сарң ахнь нөкд болна. Давсн дөрлдәнд Сарң бас негдгч орм авв. Тренер болн эк-эцкнр хойр көвүдиг оньдин дөңннә. 45 җилмүдин эргцд давулҗ йовх марһан эврә тууҗта болн авъяста болв. Җил болһн поселкин сән гисн бөкчнр спорт делгрүллһнә тууҗд орулсн тәвциг үнлҗ, мөңгнә мөрә авцхана. Эн җил кевс деер чидлән сөрхәр 150 шаху көвүд хурв. Дөрлдәнә орлцачнриг йөрәхәр күндтә гиичнр ирв. Спортын секц бичкдүдин цогц-махмуд батрулһнд ик тәвц орулна. Грек-римск бөк сөрлдән цогц-махмуд биш заң, бийән харсдг болн ямаран нег цагт чик шиидвр олхд дөң болна гиҗ тоолгдна. Грек-римск бөкиг мана таңһчд көвүд йир таасгддгиг эн марһан медүлв. Сурһмҗлачнрин күцәмҗ тренерин ачлвр гиҗ келгднә. Җил болһн олн зүсн бөкин янзар таңһчин баһчуд диилвр бәрҗ, эврә тренермүдин нериг өөдлүлҗ йовна. Ирсн мана гиичнр, ода ахлачнр, Элстин болвчн, мана Яшкулин болвчн, энд иигәд секәд, иигәд эн 140 бичкдүд ирәд, иигәд марһанд орад, иигәд эрдмән үзүләд, иигәд аха, эк-эцкдән байрлулҗ, бөк бәрллһнә багшмудтан байрлулҗ, иигәд бас өсч, өргҗ йовтха гиҗ бас эн турнир секәд, иигәд теднд, мана ода Хальмг Таңһч төр шаҗн батрдг, иигәд Хальмг Таңһчдан өсәд, босад йовтха, иигәд нерән дуудултха, иигәд бат зүрктә баатр көвүд өстхә гиҗ седклән тәвҗ, тиигәд бас йөрәҗәнәв. Таңһчин олн зүсн бөкчнрин школ энд сән бөк сөрлдә үзүлв. Марһана ашар 22 киләс авн 70 кил күрсн бөкчнрин дунд дииләчнрин йилһгдҗ, медальмудар болн кубоксар ачлгдв. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Әрәсә: 85 илвтә зуульчллһн» марһанд орлцх «85 зуульчллһн» хэштегтә роликудыг ноха сарин 15 күртл орулҗ өгч болҗана. Федеральн сойлын министерствин зәңглсәр, Russia Beyond редакцин төсвәр орн-нутгин регионд болсн соньн зуульчллһна хураңһу тогтагдхмн. Онлайн кевәр дууһан өгч, Әрәсәд болсн 10 соньн йовдл шүүгдҗ авгдхмн. Энүнә төрнь ямаран нег сойлын керг-үүлдврәс эклҗ, йиртмҗин онц объектмуд күрч эс гиҗ бәәрн соньн хот эдлсн тууҗ болҗ чадҗана. Төсв әмтиг орн-нутгин регионмудар соньмсулҗ, Әрәсән олн келн улсла таньлдулҗ, дотр туризм делгрүлҗ, мана ик орн-нутгин болн энүнә хүв болҗах баһ төрскнә тускар соньмсулх күцл тәвҗәнә. Марһана дииләчнр ачлвр авхмн, эднә роликуд Әрәсәд болсн соньн йовдлын ашлгч документальн фильмд орхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.